I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa pynemkam bakla u Ramesh wa kiwa ha yung ha sem yong o ya ka kor dkhar, halor wam toh ki yong dkhar leh. Ha wa kamtæ kammon wa tip kiwa kini ki bru da pynemkam bakla hi eh ki ya i kor dkhar, wei ki ymtoh ki yong dkhar. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yoh tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em hei tu khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hadien wa chem ka seng kor dkhar East Jaintia Hills, hajrong wa pynemkam bakla u Ramesh, wa kiwa ha yung ha sem yong o ya ka kor dkhar kam ka kor yong ki, wat ha wa ki ymtoh ki yong dkhar leh, ka seng da khut hajir ko ya ki ha yung kreh kam ko, wei da kular ki u pynduh pyndam noh ya ka kor dkhar kam ka kor yong ki, wei u e kor noh ki dei wi. Kamtæ ka seng kor dkhar East Jaintia Hills kwah ko u pynche cha phi ki paidbah, wa u Ramesh wa kiwa ha yung ha sem yong o ymtoh ki yong dkhar, tangwa da pynemkam bakla hi eh ki ya ka kor dkhar kam ka kor yong ki, hadien wa da wan ki na Silchar yow chong yow sah ha ka chnong Tongseng East Jaintia Hills, ha u snem 2000. Iwa pynsakhiat choh choh wa kini ki bru ymtoh ki yong dkhar, u payu u Ramesh chong kha u wa ka yong dkhar ha ka chnong Nongsning East Jaintia Hills, wei da em khon ki leh la san ngut. Wei ymtoh du itæ, kiwa ha yung ha sem u Ramesh leh da phla hi kiwa ki ymtoh sakhiat ki yong dkhar. Kamtæ da pan por ki na ka seng 3 bnai yow pynduh pyndam ya i kor dkhar kam i kor yong ki. Wei nei liang ka seng ym em u leh ko i i iwa khor pyrchah ya ki, tangwa da e por ko ya ki kamwa pan ki, wei lada ym leh ki ya iwa da kular ki wat hadien wa da kut i por, ka seng daw leh ko deiwa khor pyrchah ya ki. Tæ du kini donhi, khublei chibun.